Bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etena sacca sotthī bhavantu te. สาธุ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ยังไม่แผ่เมตตาไม่ลาพระทีนะ เอา เดี๋ยวลุงรันแจ้งยอดก่อนนะ ยอดที่ได้ก่อน ให้ลุงรันแจ้งยอด ซึ่งเดี๋ยวเรามาแผ่เมตตาลาพระก่อนนะ ยังไม่เสร็จเลยที ครับ เราอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่จะไปครับ เดี๋ยวผมจะอยู่กันนะ เดี๋ยวนะ 6,990 บาท ผู้เดียวต่างคนได้คือ 12,061 บาท ถวายพระ 2,500 บาท เดี๋ยว งบประมาณนี้ 18,750 บาท ถวาย